Se mitstlasojkamatilia tejuatsin nikan otechitako itech nin tutorial kenijki titlapaleuis itech Common Voice noso Tinochtin Titlajtoaj itech Mozilla. Timitstlasojkamatilia pampa melauak moneki non tekitsintli tlen tikchijtokej. Uan axkan tikneki timitspaleuiskej tikmatis kenijki titechpaleuis. Tikalakis itech Common Voice ika náhuatl uan tikpachos itech botón tlen kijtoa conectar. Yikin tiktlajtolkopkej non página, yika seki tlamantli amo nesis ika náhuatl, amo ximotekipacho. Yetos, yetos. Axkan, yotikpacho conectar. Axkan, timitstlajtlautia xikpacho continuar con Google. ¿Tleka? Tla tikchiuas okseki tlamantli uelis timouijtilis. Tikneki techpaleui uan amo ximouijtili, ikinon xikpacho continuar con Google. Axkan kisas cuentas tlen tikpias itech moteléfono. Xikpejpena se, ken tejuan tikpejpena nin Curso de Náhuatl Práctico, uan satepan tikpachos continuar. Amitlaj okachi monekis. Ijkon amo oui. Axkan, ¿tlen tikchiuas? Kisas se página ijki, perfil. Seki tlamantli motech, inon tlen kisas. Axkan kema, tiktlalilis se motoka, amo moneki motoka tlen melauak, tlen ika omitsmachotikej ixpan tekiuajkej. Amo, san tlen tokayotl tiknekis tikmotlalilis, axkan kema, xikpejpena se. Tlen okachi ipati, kanin kijtoa visibilidad en la tabla de clasificación, xikpejpena visible, mamota. Noijki itech edad, amo monekis tikontlalis kanachi xiuitl yotikajxitij, san kanaj keski. Noijki kox titlakatl, kox tisiuatl, ompa tikontlalilis, non techpaleuis tikmatiskej akin otechpaleuis tepitsin. Uan akinmej okachi tikinpaleuiskej, non tlen techpaleuis. Satepan, itech idiomas, noso tlajtolkopa, tikpejpenas NCX, non sapanoa miak ipati. Tla tiktemos tlajtoli náhuatl, amo monextis ijkin ika nochi itoka. Tiktemos NCX, xamo oui tikitas, ijkon motas uan tikpejpenas kanin kijtos NCX, tikpachos ompa uan yikuali. Axkan nikan nin cuadrito, ompa tikijkuilos ken tiktenkixtia nin tlajtol. Tla yikin timomachtijtok náhuatl tlajtoli, noso amo okachi kuali tiktenkixtia, xikijkuilo aprendiz. Tla tipoui itech se altepetl kanin tlapoua náhuatl, ijkon otines, kualtsin tiktenkixtia, uelis tikijkuilos itoka moaltepe. Uan ijkon tikmatiskej ik kanin titechpaleuia. Axkan kema. Yitikatej ompa, axkan tikpachoskej kanin kijtoa Common Voice, nikan ajko. Amo kinek kisas ika náhuatl, ikinon nikan tiaskej. Kanin kijtoa nikan nochi non, español nikan kijtoa. Tikpatlaskej pampa ijkon amo titlapaleuiaj. Tiktemoskej nikan NCX. Axkan kema, yomopatlak, tikita. Axkan kijtoa xitlajto, techtliokolili motlajtol. Uan ijkon tikpachos kanin mota se microfonito. Uan axkan kema kisa tlen tiktlajtoltis, tlen tikpouas. Uan axkan, ¿tlen tikchiuas? Tikpachos nikan kanin mota se microfonito. Tla mitstlajtlania xikmaka permisos, xikkauili makitsiko motlajtol, xikkauili, xikkauili. Uan ijkon tiksikos motlajtol. Axkan kema, tikpachos.